Nang jiba niya? Misti. Misti jiba? Patai giri kha go. English? Bra thangba nin hathai. Kemaba. Ha? Kemaba. Kemaba. Na mojo jiba? Iya. Mojo jinai bela bo? Iya. Da. Cik. Nadi jiba niya? Samosa jiba. Ha? Samosa jiba. Samosa. Okay. Kau be? Jibla? Misti. Misti. Ada ibu samosa. Deh. Cik. Thokha. Na, thokha na thoya? Ang thokha. Dah na de morning walk thangma? Na, ekdom hadi hai ajke de. Morning walk thangma? Na. Nana jiba niya? Nana jiba jiha? Saosi.